Piti mulai lah, mulai dulu. Eh, alah. Etek Ipet kan? Indak, Pak. Iyo. Indak, Pak. Awak urang siko, Pak. Awak baru dari kadai, Pak, mali bensin motor tadi, Pak. Pasti Etek Ipet. Nan sadang viral tu kan? Nan suko mamalak-malak supir truk tu? Indak, Pak. Siko sabanta. Kama, Pak? Kito interogasi sabanta. Indak, Pak. Sabanta. Jan, Pak. Sabanta. Mari. Pak, Pak, kalau masak, Pak. Etek Ipet kan? Indak, Pak. Ha. Baru patang baru mah. Mamalak den waktu den baok truk. Iyo, Pak. Aden sabananyo polisi, sadang manyamar mambaok truk. Iyo, Pak. Dari tadi lah mangaku. Awak lah gaek. Parangai cingkak urang. Meresahkan masyarakat. Pak, kejahatan, Pak, tidak terjadi karena ada niat pelaku, Pak. Tapi karena faktor tadasak, Pak. Indak mau tahu den. Kini apo hubungan Etek Ipet jo Izet? Izet tu bekas laki awak dulu, Pak. Tapi awak lah bacarai jo inyo, Pak. Jadi, perangainyo tingga jo awak, Pak. Kampuang a? Kampuang awak, Kampuang Solok Selatan, Pak. Bikin malu urang Solok Selatan sajo. Suku a, suku, suku? Suku Melayu, Pak. Suku apak apo, Pak? Ambo lo ditanyo. Ambo Caniago. Berarti awak jo apak dunsanak, Pak? Ah, indak, indak. Ma lo ka dunsanak. Ambo Caniago, Etek Melayu. Ma lo dunsanak tu? Indak jadi awak Melayu tu, Pak. Awak Caniago se, Pak, samo jo apak. Jadi awak lah, Pak. Ndak bisa, ndak bisa, ndak bisa. Ndak bisa. Ambo sadang malaksanakan tugas. Ini kesalahan Etek lah berlapis. Berlapis bara, Pak? Lapis duo. Yang pertamo, Pak? Nan partamo, Etek mamalak supir-supir truk yang lewat. Yang kaduo, Pak? Nan kaduo, Etek malarian laki urang. Itu barek hukumannyo tu. Yo, Pak, awak manyasal, Pak, awak manyasal. Kini, Etek sampaikan permintaan maaf ke seluruh masyarakat Sumbar. Karena kini corona, Etek harus sampaikan secara virtual. Yo, Pak. Capeklah. Kini, Pak? Yo. Ambo secara pribadi, Etek Ipet, sangat manyasal sakali. Ambo minta maaf kapado saluruh warga masyarakat Sumbar nan lah mambuek malu dek ambo. Ambo minta maaf kapado ibu-ibu, lakinyo nan lah ambo larian, dan kapado kawan-kawan grup julo-julo tembak kito. Awak dalam minggu ko alun bisa lai mangocok julo-julo. Baa caro ka mangocok julo-julo? Aden juo ka dimasuakkan ka dalam panjaro dek Apak ko. Ambo manyasal sakali. Ambo ndak ka babuek lai, Pak. Kecuali kilaf, Pak. Kini, ikuik jo ambo. Kama, Pak? Jan, Pak. Ibo jo awak, Pak. Oh, itu rupanyo Etek Ipet, yang malarian laki urang tu, yo. Laki Uni dilarian lo? Iyo. Sia laki Uni? Mak Pono. Oh, lah malarian Mak Pono lo. Kamari, masuak lah. Jan, Pak. Kamari, masuak lah. Kamari. Kama, Pak? Masuakkan ayam tu.